Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Добрый день, дорогие друзья! Очередной выпуск нашего проекта «Буряадай алтан долгин» посвящается загадкам. Бурятский народ обладает богатым фондом загадок. Загадка, являясь одним из жанров народного фольклора, создавалась в течение многих веков. Загадки умные. Они способствуют развитию речи и памяти ребёнка, быстроту умственных реакций, сообразительности. Процесс отгадывания загадок заставляет детей совершать такие мыслительные операции, как сравнение признаков разных предметов, нахождение общего в них, что способствует формированию умению классифицировать признаки разных предметов. Загадки, они развивают наблюдательность. Чем наблюдательнее ребёнок, тем лучше и быстрее он отгадывает загадки. Загадки содержат, конечно же, мудрые мысли. Загадки содержат многочисленные сведения о важном и нужном. В загадках разных народов ум расценивается как цель. Загадки отличаются жанровым многообразием. Самыми многочисленными являются загадки, где загадывания носят форму обычного повествования. Торопливого коня я никак не смог остановить. Это река. Красный телёнок привязан к костяной ограде. Это язык. Некоторые загадки представляют собой замысловатый вопрос и состоят из вопросительных предложений. Что родится два раза? Это яйцо. Загадки-диалоги. Кто прорубь прорубил? Самсон прорубил. Чем прорубил? Пешнёй прорубил. Чем тянул? Нитью тянул. Чем толкал? Тисками толкал. Отгадка: шить унты. Загадки-монологи. По дереву-шаманке постучу, кто плотником меня назовёт. Красную кисточку прикреплю, кто красивым меня назовёт. Это дятел. Загадки-песни. На гористой местности обитаю, телёнком, бычком питаюсь. В горных местах нахожусь, бычком, телёнком питаюсь. Это волк. Числовые загадки. Что в мире три лёгких? Легка река, когда она течёт. Легко перо, когда несётся ветром. Легко сено, когда его поднимаешь. Назови, какие три мечты. Засохшее дерево мечтает о листве, колодец — о рыбе. Неграмотный человек мечтает о грамоте. Эртэ урда сагһаа хойшо арадай дунда үргэнөөр дэлгэрһэн аман зохёолой нэгэн таабаринууд болоно гээшэ. Таабаринууд хадаа түхэлөөрөөшье, удхаараашье ехэ һонин. Таабаринууд өөрын онсо шэнжэтэй. Орёо тойруугаар асуудал табижа, ямар нэгэ үзэгдэлые гү, али юумые далда ухаатай болгожо хэлэдэг. Таабаринууд хадаа байгаали, ажал хүдэлмэри, амитад, хүнэй бэеын хубинууд, арад зоной ажабайдалда үзэгдэдэг, хэрэглэгдэдэг элдэб олон юумэнүүд тухай зохёогдодог. Урда эртэнһээ хойшо таабаринуудта үбгэд хүгшэдшье, томошуулшье, залуушуулшье, үхибүүдшье ехэ дуратай гээшэ. Таабаринуудые шагная даа. Мэдэдэг мэргэн соохор, мэдэдэггүй эреэн соохор. Тэрэ юун бэ? Тааһан хүн далатай болог, таагаагүй таабари тэндэ үлэг. Бушуу түргэн таагаа һааш, буурал моринһоо бууя, булган дахаа тайлая. Һаадгүй түргэн таагаа һааш, хаарал моринһоо бууя, һаадаг номоёо абая. Юртэмсын гурбалжан таабаринуудые таахамнай гү? Гурбан эрдэни юун бэ? Үлдэхэдэ уухан эрдэни. Үбдэхэдэ эмшэн эрдэни. Даарахада даха эрдэни. Юртэмсын дүрбэн ногоон юм бэ? Нарһан модоной шэлбэ ногоон, байһан уһанай замаг ногоон, дэлхэйдэ ургаһан ногоон ногоон. Юртэмсын гурбан хара юм бэ? Үдэр хадын үбэр хара, үншэн хүнэй эльгэн хара, үгытэй хүнэй ходо хара. Дэлхэйдэ гурбан хөөрхэн юм бэ? Дээшээ ургажа ябаһан хүүхэн хөөрхэн, борбиһоо бодоһон хүлэг хөөрхэн, мяха хусаһан үнэгэн хөөрхэн. Дэлхэйдэ гурбан хөөрхэн юм бэ? Үнэһөө абхуулһан гуламта сэбэр, үһөө хамнаһан басаган сэбэр, үбһөө абхуулһан отог сэбэр. Суглараһан таабаришад аялга татажа, можо можоороо таабариин дуунуудые дууладаг байгаа. Ушаржа һууһан галаймнай, ушар үндэһэниинь хаанаһааб? Ушаржа һууһан бэемнай, үгэр болонь хаанаһааб? Ухажа һууһан галнай, уула сахюур хоёрһоол. Ушаржа һууһан бэемнай, ураг элеэн хоёрһоол. Алтайда ороһон саһые хайлуулха наран гарана гүйл? Алтайда эбдэрһэн тэргые заһаха хүбүүн түрэнэ гүйл? Алтайда ороһон саһан гэһэтнай, оройн сагаан үһэн лэ. Алтайда эбдэрһэн тэргэ гэһэтнай, ошоо сагаан шүдэн лэ. Ушаржа һууһан галаймнай, туһа голынь хаанаһааб? Тушаһан ябаһан бэемнай, заяан удхань хаанаһааб? Носожо һууһан галаймнай, носохо удхань хаанаһааб? Налайжа һууһан бэемнай, туһа табисуурынь хаанаһааб? Түлижэ һууһан галнай, тэнгэриин түмэн сахилгааһаа. Тушагүй һууһан бэемнай, заяан сагаан тэнгэриһээл. Носожо һууһан галнай, хэтэ сахюур хоёрһоол. Налайжа һууһан бэемнай, эхэ эсэгэ хоёрһоол. Эсэшэгүй хатардаг али гүүнэй унаган бэ? Али баран зугаалха, али голой хүбүүн бэ? Харюугүйгөөр зугаалха, хаана гараһан хүбүүн бэ? Бүдэршэгүйгөөр хатарха, ямар гүүнэй унаган бэ? Бүглэшэгүйгөөр зугаалха, хэнэй хүнэй хүбүүн бэ? Эсэнгүй хатарагша эреэн гүүнэй унаган лэ. Эсэнгүй зугаалагша эреэнэй хүбүүн мүнхэ лэ. Харюугүй зугаалагша хингэн голой хүбүүн лэ. Бүдэрэнгүй хатарагша буурагша гүүнэй унаган лэ. Бүглэрэнгүй зугаалагша бэрхэ түрэһэн мүнхэ лэ. На этом завершается наша встреча, и мы приглашаем дальше продолжить нашу встречу, поиграть в интересный квиз по бурятским сказкам. Уулзатараа баяртай.